Kprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlamrek maa 18. Pau bule karmak kunlom mdorok ma. Malam 1. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, Malam 2. Neia naan ki Mukpu rinpu pi adira Israel nau rek hin athe piik lam. Malam 3. Egypt paam thu mmaanni mdo tlot in lulu ngi mdo tlot in ro ni me. Naanni apal naraan mun Canaan paam thung va anto lu ngi klo ro ni me. Anto lu hep daat thungki Nei adok tlem thu in mmaan nonat rek kutroi ro ni me. Malam 4. Nei ku Nowlamrek arki da tlo da ungu nonat rek thu naanni ache raan mleija Neia naan Mukpu rinpu ava ping. Malam 5. Ava leiji Nei ku Nowlam le ku nonat rek naanni ado troi raan ava atlot inbi mii ava ngi kring kpas ra Neia Mukpu ava ping. Malam 6. Naan ku mii khat le ngi mri lam kthup kunlom tri ro ni me. Neia Mukpu ava ping. Malam 7. Naanni apa in kunlom tri ro ni me mleija anu in lulu naanni anu kunlom tri ro ni me. Malam 8. Naanni apa in numei kunlom tri ro ni me mleija apa in lulu. Malam 9. Naanni anu in le apa in chanu asarnu kat in kunlom tri ro ni me tidita mma va in thu kutru kro mata paam kla tha ngi kutru ruk kro. Malam 10. Naanni achapa in dopluk ardunu in mata achanu in dopluk ardunu in kunlom tri ro ni me mleija mma va naan adakat in lulu. Malam 11. Naanni apa in numei chanu kunlom tri ro ni me mleija apa in ado hum kthen dok achernu in. Malam 12. Naanni apa in chernu kunlom tri ro ni me mleija mma va apa in chernu kat. Malam 13. Naanni anu in naunu kunlom tri ro ni me mleija mma va anu in naunu kat. Malam 14. Naanni apa in naupa numei kunlom tri ro ni me tidita naanni mhin anai raan pme mleija anu in kmo kat. Malam 15. Naanni akmau nu in kunlom tri ro ni me mleija mma va achapa in numei kurthut leiji kunlom tri ro ni me. Malam 16. Naanni aupa in mata anaupa in numei kunlom tri ro ni me mleija mma va naan upa mata naupa in kat lulu. Malam 17. Snu miilai khat ava mchanu thu ado kunlom tri in ro ni me ungu mchapa chanu ruk ro ni me mata mchanu dopluk murdunu ruk ro ni me mleija naan ri lam mii rek kurthut leiji ktha ma ren kurthuk ra. Malam 18. Ungu anumei in mri mlam alani mnaunu kunlom tri ro ni me unu thu krai lam ra. Malam 19. Snu ngi kni mton daat alani naanni kunlom tri ro ni me. Malam 20. Ungta naanni ven numei ado kunlom tri in ro ni me ungu mma thu kultri ngi kursau ro ni me. Malam 21. Naanni nau lung u khat le preu mei thu pkada Molek ternam hin luk buk ro ni me mleija ava ngi rinpu ming kupchau krep ra Neia Mukpu va ping. Malam 22. Snu khat lulu ngi pselpa leve kunlom ro ni me mleija anto lu nong a tepder kurhui. Malam 23. Ungta tden preva don khal kun lom tri daksa kchau krep roni me. Anta lulu ngi snu ku khat le rukva don khal mdo kun lom tri roni me. Ava lulu ngi nonga milai dotlot ra ava pune. Malam 24. Ava le kim khai tu daksa kchau krep nan, nan alu adu ini anta lu nong klo klok pampi mii rek mkheng nga mdak san kchau krep lamda, nei kdo rei pthi dok lam. Malam 25. Anta lu mii rek ava ngi mpam inna dok sau kre in, ole yi nei mral in long ni pam thungki kdo rei pthi lam. Malam 26. Pdainu nan va nei kno lam le nonat rek arki nan arki in ra aptroi san, nan asingrel in daat don, mata malpa ngi nan thungi kpal sa mii rek daat don, anta nonga klo roni me. Anta lu nonga klo roni me. Malam 27. Mleija pam thungki mii rek ki anta lu nong klo lamda, mani nani apal du ini pam ava dok sau kre in. Malam 28. Pam ava ngi du tukun sop thi ma mran tidita nani abur in bi, sodu ki klok pampi mii rek thungi ayu kun sop thi ran. Malam 29. Kumi khati hava lu nong plat bi, anta lu nong klo mia mii rek thungki adoknen thi ran. Malam 30. Ava leiji nani nei kpau kham arki snan, arki san, ungu tden preva anta lu kubur nong klo man, nia nan Mukpu rin pu ava ping. Ava le mavang tuni ki Nowlam rek maa 18 tprcham in atrua va Kchiir Laaika tprcham kriya sakhim khang ban pu Jisu sutram san sa ti sumi.